ہتَے راتہِ، نَے اَتھ مکاے ڈوٗرِس سٲنِس کیٛاہ چھُکھ لوٗٹھ کوٚرمُت؟ أتھۍ مکاے ڈوٗرِس کیٛاہ چھُکھ لوٗٹھ کوٚرمُت؟ کیٛاہ گوم، کیٛاہ گوم؟ تٔمۍ بہٕ گٔیاوُس پننہِ شوقہٕ ہاے، مےٚ دوٚپ، بہٕ والہٕ مکاے وَچہِ جوڑا۔ تہٕ سُہ گٔیام شوق مکاے وَچَن ہُنٛد، مےٚ دوٚپ، پننہِ محنتہٕ چھِم تِم مکاے پھٔلۍ ؤمٕتۍ تَمہِ دۄہ۔ مےٚ دوٚپ، وۄنۍ کھٮ۪مو آز مکاے وَٹہ۔ نَے حرام، تَتھ چھُکھ ژھُنمُت لوٗٹھ کٔرِتھ، کیٛاہ گوم، کیٛاہ گوم؟ تہٕ تَتھ حظ چھِکھ تِم چھِر تہِ حظ چھِکھ نِمٕتۍ پانسٕے سۭتۍ توٗرۍ۔ تیوٗت نہ حظ چھِ تِمن بوزناوُن، اصلی چھُ یُس یہِ رُسلُن یہِ نیٚچوٗ چھُنہ، تہٕ یہِ حظ چھُ گرٛٮ۪ناونَے وُنہِ اورَے۔ نہ یِہوے چھُ سیٚدان تۄہہِ مکاے وَچہِ منٛز، یہِ نہ حظ چھُ نوٚنُے گژھان تَتہِ۔ مےٚ نہ حظ چھُ وۄنۍ سمجھی ژلان کپٲرۍ چھُ یہِ۔ تۄہہِ آزے بیہمس زاگہِ، زاگہِ بیہمکھ آز تٔتی، یِمے چھِ 4 بجے، 5 بجے کھسان مکاے وَچن۔ تٔتی ہے بیہمکھ زاگہِ تبٕر ہٮ۪تھ، چھڑکھ نہ کینٛہہ، یہِ ہاے تھٲیزِ یاد۔ تو غنیا، تو کیٛاہ گٔژھ، کیٛاہ گٔژھ؟ یِم تہِ یِم ژوٗر برٛاگیو اَسے، تو یِمن ژوٗرن تہِ آیو أسی أتھۍ۔ تو ژےٚ چھےٚ پتہ غنیا، پٔتمہِ لَٹہِ گٔیَس بہٕ مکاے وَچہِ ڈوٗرِس منٛز۔ تو تَتھ ٲسۍ کانٛگرِ اَڈِ کٔڑمٕتۍ، تِم مکاے کُلۍ تَلَے ٲسِن کٔڑمٕتۍ زٔمیٖن تَلَے۔ تو سۄ ما چھِ ہُتہِ پَتہ تھاوان۔ تو وۄنیو کَرَے بہٕ تہِ کٲم تَتھو، تَتھو آسَے بہٕ تھاوان یِہوٚے شامَن ہیوٗ دٕہ زٲلِتھ تَتٮ۪ن۔ تہٕ سۄ کانٛگرِ اَڈ نہ آسہِ پَتہٕ تُکُن یِوان ٹوٹَل کِہیٖنۍ۔ ژےٚ چھُے پَتہ غنی۔ تو یِم ژوٗر تہِ ہا برٛاگے وۄنۍ اَسے، ژٕ کَر کٲم، ژٕ بیٚہہ تَبٕر ہٮ۪تھ تَتٮ۪ن رٲچھ۔ اگرے بَلاے تہِ یی، اگرے ژےٚ بَلاے تہِ کھیٚیی، کِہیٖنۍ چھُنہٕ پَرواے، مگر مکاے وَٹ گٔژھٕے راتہِ آسٕنۍ صُبحن چایہِ سۭتۍ۔ ہاے، دیُت نی ہے گولہٕ دٲرِتھ، دیُت نی ہے گولہٕ دٲرِتھ۔ وٕچھ، میٲنۍ ما چھِ ژےٚ غمٕے؟ تۄہہِ تھایہِ، تھایہِ نظر ژٕ راتہِ۔ یُسٕے تور کھسہِ ہڑے، یا تٔمۍ سُنٛد جان تہٕ نتہٕ غنیٖن جان۔ تۄہہِ زاگہِ ہے بیہمکھ تٔتھۍ تَتھ ڈٔنٛگجہِ پٮ۪ٹھ۔ یُسٕے تتھ منٛز مکاے ڈوٗرِس منٛز سیٚدِ، پٮ۪ٹھے دِمس تبٕر بٔرِتھٕے۔ تٔتی ہے ژھٕنن ذبح کٔرِتھ، ژھُنُم نہٕ ذبح کٔرِتھ، تیٚلہِ نَے ؤنۍ زٮ۪م ژےٚ چھُے غنی ناو۔ اہنہِ محنتہٕ سان رُیے مےٚ تِم مکاے پھٔلۍ تَمہِ دۄہ۔ عٲرق ہے ووٚتھُم پھیٚٹۍ پھیٚٹۍ رُوان رُوان۔ اہنہِ وٕنکٮ۪ن چھُنہٕ تَتہِ مکاے ووٚٹ اکھ تہِ۔ چھِر تامَے چھِکھ نِمژٕ توٗرۍ۔ تۄہہِ کُلۍ تہِ ہَے چھِکھ نِمٕتۍ منٛز منٛز کٔڑِتھ، ییٚلہِ تِمَن زیادٕ ڈینجر چھُ باسیومُت۔ تۄہہِ زاگہِ ہَے بیہمکھ ہَے زاگہِ، ترٛایہِ ژٕ مےٚ جاے۔ تو ہو غنی، نیر نیر تیٚلہِ۔ تو مگر اَکہِ چیٖزُک تھٲیزِ دھیان۔ تو یُتھ نو کٲنٛسہِ ہِنٛدِس شُرِس ژھٕنٮ۪کھ وۄنۍ تَبرِ دَب۔ تو وۄنۍ گژھٮ۪کھ مکاے وَچہِ 20 ؤرِین پٮ۪ٹھ، گژھٮ۪کھ وۄنۍ مکاے وَچہِ پٮ۪ٹھ جیل پھٔسِتھ۔ تو یُتھ نو کٲنٛسہِ ہِنٛدِس شُرِس ژھٕنٮ۪کھ دَب، مےٚ ناو چھُے ژےٚ پٮ۪ٹھ بروسٕے۔ اہن ژےٚ چھُے یتھ پتہٕ پانس تامتھ روزان۔ ییٚلہِ ژےٚ کانٛہہ ژوٗر یی پننِس زٔمیٖنس منٛز، نو ژےٚ چھُکھ پتہٕ تبرٕے دِوان دٲرِتھ۔ تو لورِ سۭتۍ یو لٲجکھ، یُتھ نو تبٕر دیٖہکھ دٲرِتھ۔ تو مےٚ ناو چھُے ہٮ۪کتھٕے وۄنۍ تھانن پھیرنس، تو غنیا۔ تو یُتھ نو تبرِ دب ژھٕنٮ۪کھ کٲنٛسہِ۔ بہٕ آسے کھوژان، وٕنہِ ناو چھُ پننہِ گرٕ نِشی مۄکلان۔ ییٚتہِ حظ چھُ وۄنۍ پننِسٕے گرس منٛز فتنہٕ تہٕ فساد۔ وۄنۍ ٲسۍ یِمن ہمسایہِ لڑکن سۭتۍ تہِ لڑٲے اَسیو۔ امے موٗجوٗب یُتھ نو کٲنٛسہِ دیٖہکھ تبٕر دٲرِتھ غنیا۔ اُکُن تھٲیزِ خاص خیال۔ تۄہہِ راتہِ تیٚلہِ کیٛاہ کَرَس، تَبٕر دِمَس نہٕ دٲرِتھ؟ تۄہہِ اگر بہٕ 50 ؤرِین تہِ جیل کَڑٕ، مےٚ نہ حظ چھُے غم وم کِہیٖنۍ، مگر چھَڑَن نہ کینٛہہ۔ نہ ییٖژ محنت کٔرِتھ ییٚلہِ سُہ مکاے وَٹ کھیٚیہِ، آ، مےٚ دِل جِگر ژھیٚنہِ نہٕ، تیٚلہِ کیٛاہ گژھٮ۪م؟ مےٚ میٛادٕ دَزِ نہٕ، تیٚلہِ کیٛاہ گژھٮ۪م؟ تۄہہِ تھایہِ ژٕ نظر، فِکرِ تارَس فِکرِ راتہِ۔ ژٕ گژھِ وٕچھان، وٕچھ ژٕ غنی شِشتٕر کٔمِس چھِ وَنان، ترٛایہِ ژٕ مےٚ جاے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگرے تۄہہِ سٲنۍ ویٖڈیو پسند چھِ یِوان، سٲنۍ چینل ٲسِو سبسکرایب کران۔ سٲنۍ چینل چھِ کران سبسکرایب 10%، 90% چھِنہٕ سبسکرایب کران۔ یہِ ویٖڈیو چھِ وٕچھان، پتہٕ چھِنہٕ سبسکرایب کران۔ مہربٲنی کٔرِتھ ٲسۍ تو سبسکرایب کران، اَسہِ چھِ لگان واریاہ محنت اَتھ ویٖڈیوز بناونس۔ تو مکایا، ژٕ وَن تہٕ مےٚ کَتھ اَکھ۔ یَوٕ پٮ۪ٹھو سیٚدے یِمَن غنیٖنٮ۪ن اَتھ مکاے ڈوٗرِس۔ اہن دۄیہِ پانٛژھِ لَٹیو سیٚدے یِکھ۔ تَتھو مۄکلیوا مکاے وَچہِ وکاے وَچہِ۔ وۄنۍ کیٛاہ چھُے ژےٚ پٕلان؟ نہ، اور نَے مےٚ باسان وٕنہِ مکاے وَچہِ چھِ خاص گٔمژٕ کِہیٖنۍ۔ اَتہِ آسہِ یِمنٕے غنیٖنٮ۪ن گٔمژٕ، تِمَن مۄکلے۔ وۄنۍ کُمنُے سیٚدو آز مکایَن، اَہَن مے یٔڑ منٛز چھِ گگر نَژان۔ نہ أنٛدرَمَے لاڑییَم، أنٛدرَمَے لاڑییَم۔ کَر وۄنۍ جلدی کینٛہہ، بہٕ ہاو گژھٕ وۄنۍ اَتٮ۪ن فٲطر، وۄتھ مکاے وَچہِ ژوٗرِیو گژھو۔ اَتہِ ہو دِمو کانٛگٕو۔ لایٹر گنڈے ونڈے بیٚو کھڑجہِ اصل پٲٹھۍ سۭتۍ۔ وَلو کاٹھ واٹھ ہو چھُ پتہٕ تٔتنٕے آسان۔ تو مکایا، نو ادٕ کیٛاہ کرو، مکاے وَچہِ ژوٗرِ گژھو نہٕ۔ تو ژےٚ چھے یا پتہ مےٚ کۭژاہ بۄچھِ لٔج وٕنکٮ۪ن۔ تو اَسہِ ہے چھِ بڑٕ کمزوری آمٕژ یِمن دۄن دۄہن سۭتۍ، بڑٕ کمزوری ہو چھِ آمٕژ وٕچھان۔ ژےٚ چھے یا پتہ، أسۍ ہو گژھو یِمنٕے غنیٖنٮ۪ن ہو گژھو أسۍ مکاے وَچہِ ژوٗرِ۔ یِہنٛزن مکاے وَچن ہو چھُ واریاہ طاقت۔ تو بے یَوٕ پٮ۪ٹھ آیاوُس ہوشن تہٕ حواسن منٛز۔ یِمن دۄن دۄہن ما گٔیی أسۍ، تو پوٗرٕ کمزورو گوس بہٕ۔ یِمو مکاے وَچو سۭتۍ چھُ بنان مکاے وَچہِ جِن، مکاے وَچہِ ہاپت چھُ بنان۔ مےٚ باسان مکاے وَچہِ ژوٗرِ چھُ آز ضروٗری گژھُن، آز اَنو ٹھیلن ہِنٛدۍ ٹھیلہٕ۔ تو بہٕ کرے ییٚمِس عاشق کریٖلس فون، مو ہیٚہ ژٕ ٹٮ۪نشن، وَلو سُہ تہِ ہاوِ اَسہِ پکان۔ تو اوہا مکایا، چٲنۍ کتھ ہو چھِ پوٚز، کمزوری چھِ آمٕژ خطرناک، خطرناک واجٮ۪ن ہٕنٛز کمزوری چھِ آمٕژ۔ اس لیے چھُ صحت کرُن، مکاے وَچہِ چھُ کھیٚنۍ، مکاے وَچہِ جِن چھُ بناوُن، مکاے وَچہِ ہاپُت۔ ژٕ کر کٲم، کر ژٕ أمِس عاشقس فون۔ دَپُس پھٹو پھٹ وات یِتھ پٲٹھۍ گٔنی نہِ زٔمیٖنس نِش، أتی تُلو مکاے وَچہِ 50-60، یِمے کھالو پتہٕ ہیوٚر کُن اتھ کۄلہِ پٮ۪ٹھ نا، تٔتی کرو سرٛانہٕ ڈُگا وانہٕ ڈُگا تہٕ تٔتی نِمہوکھ بُزِتھ تہِ۔ کیٛاہ چھُکھ ژٕ ونان، پلاننگ کِژھ چھِ؟ آ، تو سٲنۍ پلاننگ کرو گٔے فیل، نہ یے سٲنۍ پلاننگ ٲس گۄڈٕ پٮ۪ٹھے۔ تو وۄتھ ژٕ، أسۍ ہو نیرو تیٚلہِ، أمِس ہو کرے بہٕ فون، بہٕ دَپس وات ژٕ فلان جایہِ، توٚتنٕے یو ییٖزِ تہٕ ٹھیلہٕ أنۍزِ مگر سۭتۍ۔ ژےٚ چھےٚ پتہ، پتہٕ چھِ پٮ۪وان یِم وتہِ وتہِ ؤسۍ زٕ ترٛےٚ مکاے وَچہِ۔ ٹھیلہٕ ہا أنۍزِ سۭتۍ، أسۍ ہا برو أتنٕے ٹھیلس تہٕ سیوٚدُے دِمو نکھ سیوٚدُے کۄلہِ پٮ۪ٹھ۔ ژےٚ چھےٚ پتہ یِمن ہو چھُ گٔنِنٮ۪ن گوٚمُت شک اَسہِ پٮ۪ٹھ ہو تھوڑا بہت، یِمن چھُ یہِ شک تہِ کرُن آز دوٗرٕے۔ آز ژھُنہوکھ سُہ ڈوٗرٕے وٕڑٲیِتھ ہو، تَتھ ہو لاگو ٹریکٹر أسۍ، آز ہو ژھُنہوکھ ڈوٗرٕے وٕڑٲیِتھ۔ تہٕ راتہِ کیٛاہ ٹھیٖک پٲٹھۍ چھُوَے، اَصٕل پٲٹھۍ چھُوَے؟ تۄہہِ پوٚت نظر نہ چھَکھ پَتہٕ دِوان سون گَرٕ کُن۔ اَہنہِ تۄہے تہِ مکاے وَچہِ آسوٕ تیار گٔمٕژ۔ تہٕ مےٚ دوٚپ مکاے وَچہِ جورا سوزٮ۪کھ۔ تہٕ شوق ہے گٔیام، بَڑٕ شوق ہے گٔیام۔ تہٕ اَسہِ مے چھُ تورٕ یہِ زٔمیٖنٕے، أسۍ تہِ زَن رُوہاو کُنہِ جایہِ مکاے وَٹا۔ اَسہِ مے چھُ تورٕ یہِ زٔمیٖن یَتھ مکاے وَچہِ کھَسن۔ نہ، أسۍ ہے لٔگۍ یا بازرَس منٛز بَسان، تورٕ نہ چھِ یہِ زٔمیٖنٕے، یَتھ منٛز مکاے وَچہِ رُوہاو۔ تہٕ مےٚ ہے گٔیاو بَڑٕ شوق آز مکاے وَچَن ہُنٛد۔ مےٚ دوٚپ، ژےٚ آسہِ ہا سوزمٕژ مکاے وَچہِ ٹھیلہٕ، مگر ژےٚ تہِ نہ دِژٕتھ یِہُس تُکُن نظرٕے۔ اَتَے سۄ کوٗر چٲنۍ ٲس دَپان، دَپان ٲس، "مِمی جی ما سوزِ مکاے وَچہِ؟" آ، ییٚلہِ نہٕ ژےٚ سوزتھَے، مےٚ دوٚپ، بہتر چھُ گژھُن پانَے تُہُنٛد کُنَتھ۔ بہٕ اَنہٕ وۄنۍ پانَے، بہٕ دِمہٕ نظرٕ تہِ تُکنٕے، بیٚیہِ اَنہٕ ہو خبرا وبرا، بیٚیہِ اَنہٕ مکاے وَچہِ تہِ اَپٲری۔ آ، وۄنۍ ییٚلہِ نہٕ ژےٚ پانہٕ اَنتھٕے لَگہِ ؤنِتھ۔ تۄہہِ تَس پیٚیہِ نہٕ تاوَن ییٚمہِ مکاے وَچہِ ہُنٛد بُتھ وٕچھ۔ تۄہہِ تَس گٔیَن درٛکَن ییٚمہِ مکاے وَچہِ ٲسَس لٔج۔ زہر باد کٔرنَس زہر باد ییٚمہِ مکاے وَٹ کھیٚیہِ۔ تۄہہِ کیٛاہ وَنَے ژےٚ بہٕ تاجہ، گٔنی یو صُبحٲے تیزیومُت۔ دَپان اوس مکاے وَٹ ڈوٗر اوس۔ تٔتھۍ چھُکھ نار کوٚڑمُت، تَتھ چھَکھ نہٕ اَکھ مکاے وَٹ تھٲومٕژ۔ نَے کیٛاہ وَنَے ژےٚ بہٕ، نَے تَتے روٗدۍ یِم شُرۍ پانٛژھ شےٚ ہَے۔ تہٕ یِمَے چھِ کیٛاہ وَنَے ژےٚ بہٕ، یِمَے چھِ وٕنۍ راتھ چھُ شُر آسان زٮ۪نَے، سُہ چھُ آسان صُبحن مکاے وَچہِ ژوٗر کھوٚتمُت۔ مےٚ نہ چھُ وۄنۍ سَمجھٕے کیٛاہ وَنَے ژےٚ بہٕ تاجہ۔ تَتھ نہ چھَکھ اَکھ مکاے وَٹہِ تھٲومٕژ، وۄنۍ اَنہٕ ہَے تہٕ کیٛاہ اَنہٕ ہَے، تَلَے ژٕ وَن، ژےٚ چھُے خۄدا را۔ تۄہہِ مےٚ تہِ دوٚپ راتھ تہِ، ژےٚ کیٛازِ نہٕ سوزَتھ یِم مکاے وَچہِ؟ اَہنہِ ییٚلہِ یہِ فالٹ چھُ گوٚمُت، اَہنہِ یِمَن شُرٮ۪ن تہِ ہَے چھُ أزۍ آسان اَتہِ۔ یِمَن یہِ آتھوار وٲژ، تہٕ یِمَے چھِ نِوان گُڈ نایٹ زٲلِتھ یِمَن زٔمیٖندارَن۔ تہٕ مےٚ تہِ دوٚپ، "ژےٚ کیٛازِ نہٕ سوزَتھ مکاے وَچہِ؟" گوٚو یِہوٚے بہانہٕ اوس نا، دَپ، یِمو شُرٮ۪و چھُنہٕ تھوٚومُت تورٕ کِہیٖنۍ۔ تہٕ یِم نَے لٲر پیٖنٛتۍ زٕرناوان، وۄنۍ کَتہِ آسہِ زٕرناوان مکاے وَچہِ؟ اَہنہِ یِمَن چھُ یہِ سیٖزَن آسان، یِمَن شُرٮ۪ن تہِ ہَے بِچارٮ۪ن۔ یِمَن چھُ یہِ سیٖزَن آسان اَکہِ قٕسمُک۔ آ، یے مےٚ وَے اَفسوٗس چھُ، اَتھ پٮ۪ٹھ نہ چھُ کٕہٕنۍ تہِ گِلہٕ۔ تہٕ وَلَے کینٛہہ نہ چھُ پَرواے، وَلَے گژھن نَے تیار، پَتہٕ کۭژاہ مکاے وَچہِ کھیٚیِن یِم شُرۍ تہِ۔ تۄہہِ اہنہِ تاجہ، ژےٚ نہ چھے پتہ ییٚمہِ سانہِ گامٕکۍ شُرۍ کیٛاہ چھِ؟ تہٕ یِمے چھِ بلاے، یِمے چھِ بلاے۔ یِم نہ چھِ مانان ٹوٹل کِہینۍ، یِمے چھِ دوران مٔہنوِسٕے دوران پتہٕ، یِمے ژھٕنٮ۪س تٔتی مٲرِتھ۔ مگر گٔنی چھُنہ، سُہ حظ چھُ ہُپٲرۍ گٔنی، تٔمِس حظ چھُ دِل خطرناک دوٚر۔ سۄ مے چھِ کٔرمٕژ کٲم گٔنیَنٕے۔ سُہ حظ درٛاو صُبحٲے تبٕر ہٮ۪تھ نکھس۔ دوٚپُن، "آز بیٚہمکھ تٔتی زاگہِ، یُسُے تور یی زبہِ اَتھ ژھٕنن تٔتی کٔرِتھ۔" ژٕ چھَکھ دَپان، یہِ چھُ مےٚ وَے اَفسوس۔ اَہَنہِ، أسے تَمہِ دۄہ محنت لٔج، تِم مکاے پھٔلۍ وَوان وَوان۔ کیٛاہ وَنَے ژےٚ بہٕ، ڈاکھ ہے گوٚم یَتھ کَمرَس۔ اَسا وۄتھِ تہِ راہہِ تہِ، أسۍ تہِ ہے دِمو تیٚلہِ تُکنُے مکاے ڈوٗرِس کُن نظرَے۔ خبر آسٮ۪س ما کانٛہہ مکاے وَٹا تھٲومٕژ تِمو پَتھ کُمَتھٕے۔ وَلَے سۄ نِمَن بہٕ تیٚلہِ گَرٕ، سۄ کوٗر چٲنۍ تہِ ٲس دَپان، دَپان اوس، "مےٚ تہِ گوٚو مکاے وَچہِ ہُنٛد بَڑٕ شوق۔" دوٚپُن، "مےٚ آسہٕ آسان وٕنیُک تامَتھ 50 مکاے وَچہِ کھٮ۪مژٕ۔" مےٚ دوٚپ، وَلہٕ بہٕ گژھٕ تیٚلہِ پانَے، وۄنۍ اَنہٕ بہٕ تٔمِس کِژھ تہِ بِچارِ مکاے وَچہِ جورا۔ تَلَے وَلہٕ دِمو نظرا، آسہِ ما کُنہِ جایہِ مکاے وَٹا پکاے وَٹا اورٕ۔